Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà. Rvcv́ngcè nvng shànshér kàru wa we kàgo svng yv̀nglv́m wàì. Dvzv́r 17 tut 11 ciq taq Beria vsvng rì nø Tesaloni rì mvdv̀mø zitnøt zitne kadø íe wani angmaq nø shòshò wa nø ní mòngkà svng vtoshì nø Poloí shø̀ nò kà dìng mvdìng we shànshér kàru taq ní vrv̀m dvtøq mòe. Vnvm vchvng rìé, yaciq taq kèní shànshér kàru svng kadø wa nø ní yv́ng rà we dvta nòe. Cv́nshìlv́m v̄le. Shànshér kàru nø tá ràe, rø̄ ràe, cv́nshì ràe, nø ní rí ràe, dvdvm dvdøq ràe. Yoshuya 1 tut 8 ciq, Dvrá dvshat 6 tut 6 ciq kèní 9 ciq. Vnvm vchvng rìé, vdè èvl we shvngø̀mré nø mòngkà rø̄e ma, tá bǿò we mòngkà svng dvdvm rǿn we, dvtøp we v̄le ma. Vdè shvnvng rvcv́ngcèrì kadang taq nònggùn dvtshì we, wedang taq vdè gø nøt lúmlúm vl rà, wa rà, shànshér kàru rø̄ we laqyà vl nìnø vdè gø rø̄lv́m v̄le. Yalòng nø shvla we laqyà íe. Mòngkà cv̄nshì we nøt lúm nìnø vdè gø mòngkà cv̄nshìlv́m nøt lúm rà, dvtanshì bǿì we mòngkà ciq taq mòngkà cv̄nshìlv́m dang vchak we dvta nòe. Mòngkà ècv̄nshì bø kvt wa tiq kukaq yakaq ngunglv́m sháshì we, vní mòngkà rvnaq we dang cíngshì we, vshø̀m mòngkà tiqciq svng nø kakaq svng di nø kagǿ maqí lá yà ngà wa we mòngkà ciq svng dvtøplv́m wa lòng sháshì we, mòngkà ècv́nshì kvt wa yadø í we vjú lúnshìe. Wervt nà vdè nø mòngkà rø̄ we taq shaq nònggùn èkv́ng ma, dvdvm dvdøq we taq ma, tá we taq ma, nø ní rí we taq ma, kapv̀n taq shaq èkv́nge ma, tiqpv̀n taq gø shaq mèkv́ng kvt nø gvzà dvdvm dvshà we íe. Tiqlòng taq gø nøt mèlúm kvt nø dø̄ we angni tuq ra kvt, mòngkà dvkø̄ we angni tuq ra kvt, vdèí yvk we dvjà vhǿmlv́m vl daqe. Dènila gø rvcv́ngcèrì tiqdǿ noqngø̀m chø̀m taq mvngūshì nø gvray mòngkà tá màshvla we angni tuq ráì we mø̀í ma. Covid-19 wa we zø̀nlì rvt móng lvmàng vzuyaqí dvrárì uqbvdèrì gà lò nø yarìí nàgám keì we íe. Vnvm vchvng rìé, mònggàn angni nø dèni dø byó dv̀ng wa daqe wa cun màshvla. Angni gá dvgvp taq mòngkà cv̄nshì mvyǿ vsvng kaq gø nònggùn zí ràe, tuqbúm ràe. Rvcv́ngcèrì nø theologian rì wa íe wae. Gvray tvrà shá høq dvtøp we vsvng íshàe wa lvjø̄m v̄le. Wervt rvcv́ngcè nvng shànshér kàru wa daq kvt nø nøngmaq nø shvlalap kèní wa dvdvm we í ràe. Mòngkà svng tá ràe, rø̄ ràe, cv́nshì ràe, shvngøtshì ràe, dvdvm dvdøq ràe, nø ní rí ràe. Nárni taq wa noqngø̀m chø̀m kaq lv́nglv́m lèga bok wa we zìdv́ng taq wa shànshér kàru bok ègà lòe ma. Gvray shóngwv́mshì we lap kèní shànshér kàru bok svng zǿm laq lú nì, shvngbe nø gvray mòngkà svng shvlalap kèní zø̀m we gǿ vrv̀m laq í lú ngì. Dènila gǿ vrv̀m wur taq zǿm vrá we nø smartphone tachv̀ng lá ngìe. Wepadø shànshér kàru bok zǿm vrá ì gìni nø gvzá vdu lòng íe. Wepadø ni rvcv́ngcè lvpat nvng shànshér kàru í ràe. Wekvt wa shàshu tvlú vdá we zvmì shv́r pungwà mè dø lvngà shv́r pè nvng shvzøngshìlv́m í daqe. Shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.